जय सेवा समदीरकुनु। नना मंगम विषमराव, मत्तड़ीगूड़ा, ऊटनूर, आदिलाबाद जिल्ला। MA, MPhil, PhD स्कॉलर एंथ्रोपोलॉजी, कोया पुनेम प्रधान कार्यदर्शी, गोंडी साहित्य वेदिका, ऊटनूर, गुसाड़ीगुट्टा। सुंगल तुर्पो डुवाड़ तोड़सो बहान मत्ता तेके मावा पेन बचले डगुर मंदार, मावा कोया संस्कृति बचले डगुर मंदार। नेंड मरा डुवल सूड़तेकेने वेरेसेर मंतट। नेंडु मावा नहकनगा डुवल बचवीर कोनोय इनके पीसेर मंता, इनके कवल टाइगर जोन कीसी नेंडु डुवालु मूरा मेहले सोत्ते काई बगगिरे केड़ते पीसेर मंता। ते तोले मावा पेनु सुंगल तुर्पो डुवाड़ तोड़सो उन्दी बुयेरितगा तनोर कांडिन जन्मासी बहान मत्ता इनवल विषयमु नना वेहचेर मंतोन। तेके तोले जमितोकोर वेलकी नगुरु तमुन सारवीर कोइंदा वोजलिरु अगा राज कीसेर मनेके वैडा कोइंदा वोजलु, बौर मचवा तमुन एड़वीर पड़ियुरगा मियाड़ु सुंगल तुर्पनु गनंगा मर्मिंग आंतेरु। मर्मिंग आनेके कोइंदा वोजल बचले सोने चांदी हीरा मोती तनवा रायतट लासी बचले अलंकार कींतरु। गोटी तगा, कालकना, कैकनगा, केवकनगा, मोसडागा मुद्दा, केवकनगा मुद्दा, गोटी तगा हारकु अनि कालकनगा वेले चैनकु इतंग आतंग वेले अलंकार कींतरु। अहानु मर्मिंगासी रास ताकसेर मनंता, रास ताकसेर मनेके सुंगल तुर्पो हीने केड़ाते सोंजेर मनेक मनेके उन्दी वसु लवड़ी तगा एर तुंगंता। एर तुंगसी तनवा कपड़ी बेहे ओड़नग इरंता। इरसी एर तुंगंता, एर तुंगसी मल्ला कपड़ी केरंता, समदी आंता बती तनवा गोटी तगा मनवल हारदुन मात्रम मरुंगसी रोन दांता। ते अदु हारदुनु उन्दी गद्दलु वोयन लासी प्रयत्नम कींता, वोनेके बतल आंता, अदु मीनु पोरडलु हारु लवड़ी तग अरंता। लवड़ी तग अरतेके अदु हारदुनु मीन मिंगंता। रोन दांता। रोन सोंजी चोकट कांत मुम तुंगंता। पोदरेकु वैडा कोइंदा वोजलतुन जेवन सीनेके गोटी तगा सूड़तेके हार सेले, सोनेता हारु, इचोर डगुर हारु। आ तोले मर्मी आनेके तयार कीता हारु नेंड दिसे सेले, बेक आता, बतल आता इंजेरे इतेके बतई वेहचेर सेले सुंगल तुर्पो। इंगे सोंग वासेर मंता, रांगसी सेर मंतोर, रांगसी सेर मंतोर, वेहचेर सेले बतई। बोरे कलीर वोतेर कि बगन दवड़े माता कि बतल आता इनवल वेहचेर सेले, ते सोंग वाता इंगे। पासेर मंतोर, पासेर मंतोर, वेहचेर सेले, वेहचेर सेले इंके ते इंगे निमे वेहचेर सेलवी, इचोर डगुर सोनेता हारदुने दवड़ी कीतास्के मावा रोन मनवल सेले, निमे इगिटलिके पेस्सडिया इंजेरे अड़सेरे सुंगल तुर्पो तनवोरु सेडमिरोन सोंजी इहिनेन जरगता इंजेरे पड़ियुरकुन वेहतेके ऊर गिरे मान पान समदी कीतेर बती ममट इरा परमु इंजेरे मल्ला सार कीतेके, सार कीतेके बतल आता, गुदमासूर पटेड़ा सोता तमुन सीवीर रावुड़कनगा। अगा गिरे रावुड़कु मान समदी समदी कीतेर बती ऊर गिर इरा परचलुर। आहने तमुन नालवीर देवड़ेलिरगा सोता रामटेकु, रामटेक गिरे ऊर गिर मान पान समदी कीतेर बती मोमट इरा परोम इंजी सार कीतेके अड़सेर अड़सेरु सुंगल तुर्पो मल्ला केड़ा पीता। केड़ा पीसी सोने सोनेके बतल आता तेके उन्दी डुवाल सापड़े माता। डुवाल सापड़े मातेके सुंगल तुर्पो डुवाडुन सूड़सी आकता, ते डुवाल सूड़सी सुंगल तुर्पनगा वासेर मंता। बाई, बाई जरा दीरा। बारी इतेके, निम डुवाल आंदी, नाकुन तिनकी इंजेरे इतेके, सेले नन तिनोनु इंजेरे इतेके, निम डुवाल आंदी, नाकुन तिनोन इतेके नन बहन नमका इंजेरे सुंगल तुर्पो इंता। सेले नन इवी पेनकनगा नीकु प्रमाणम कीसे वेहांतोन कि नीकुन तिनोन, बतई कियोनु, चोकोट सूड़ांतोन इतेके, नावा काल दगा साप गांडता, तेंडांती कि ते इतेके, तेंडांतोन बती निम तिनती इंजेरे इतेके, सेले प्रमाणम कीसे वेहांतोन नीकुन बतई कियोन इतेके, कालदा साप तेंडंता सुंगल तुर्पो। अनि सुंगल तुर्पो असके मुंद महानना दिवस मनंता। आने डुवल गिरे मुंद महानना दिवस मत्तेके अव रंड मीरे मासी डुवडा बुयेरितगा दांता। सोंजी आने मनेक मनेके डुवडुन गिरानी सुंगल तुर्पनकु कांडिरा जन्मांता। सुंगल तुर्पना कांडिना पोरोलु राय बंडार। अनि डुवाडुन गिरे कांडी जन्मांतरु। आन मनेक मनेके चुडुडाल कांडी गिरे डगुर आसेर मंतेर। डुवालु अदु सुंगल तुर्पनकु कांडिनकु बतल अवसरम मंता, आहार वस्तुवुलकाई बतल गिराई, बोरैते सरी सोंजेर मंतेर, ऊरगटलु उंची पीसी वासी ऊरकुनु पोषण कीसेर मंता, पालन कीसेर मंता। इत्तेके डुवाडा बचले डगुरु ज्ञान मंता, बचले प्रेम मंता। इत्तेके सुंगल तुर्पो गिरे तान तोड़सो नांदे मासी, मीरे मासी मंजेर मंता। आन मनेक मनेके डुवाल इंता कि सूड़ा सुंगल तुर्पो बाई, नेंड इच्चो साल सारू महनांग आतांतेर नीवोर माड़सो वायवकने, नीवा चिंता सेले, विचार सेले, बतई सेले, बेक सोता, बतल इनवल जाड़ा पता उंगवकने नेंड गिरे, नेट वेरी गिरे बगन पता येचेर सेलोर, वासेर सेलोर, ते नन्ना नेंड दाका कि इंजेरे, आने वासेर वासेर बतल कींता तेके तमवा रोता, वैडा कोइंदा वजिलरा रोता मूरा, कोंदा, समदी तिंजेर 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 महचेर मंता, नाटनुरा महचे मंता। असके आलोचना वाता, चिंता वाता कि मावा कोंदा, मूरनुन बारी इहिन तिंजेर मंता इंजेरे बाबनगा दांतोर वैडा कोइंदा वोजल। सोतेके बाबे इंतोर कि मावा पेन मंता, महान पेन, तान पुस्कीकाट बारी इहिन आसेर मंता इंजेरे। जंगुबाईनगा सोंजी काल करसी वेहांतेर, जंगुबाई मावा कोंदा मूरा समदी इहिन आसेर मंता, बारी इहिन आसेर मंता? इत्तेके असके जंगुबाई वेहांता कि सेले, मिमेटु वेले डगुर तप्पु कीतुटु, मीवा रोता रायताड़ सुंगल तुर्पनु रांग सीतुटु, पातिटु अनि अड़सेर सार कीतुटु। कड़दल काड़ेर पोंगसेरे नेंडु बेके केड़ते मंता, अदे इहिन कीसेर मंता इंजेरे जंगुबाई वेहंता। इतेके जंगुबाई माकु बातल बुद्धिक येवगु, तेन बट्टी करसींता। इतेके मा रोततुन बहान सूड़ना, रोत रायतड़तुन बहान सूड़ना जंगुबाई माकु सरी तोहंता। इचरे, जय सेवा।